ۋاھ، ۋاھ، ۋاھ. ئالامەت چىقىپتۇ مانا. ياخشىمۇسىلەر؟ مەن يۇرتاز بەگدىن ھەممەڭلارغا سالام. بۈگۈن مۇشۇ جۈسەي بۇلاق مانتىسى ئېتىش ئۇسۇلىنى ئەپ كەلدىم. مۇشۇ فىلىمنى كۆرۈۋاتقان تورداشلارنىڭ ئىچىدە مۇشۇ بۇلاق مانتا ئېتىۋاتقان، قىزىقىۋاتقانلار بولساڭلار، ئىنكاس رايىغا بىر رەقىمىنى بېسىپ، گۈەنجۇ قىلىپ، يۈرەكلىرىڭلارنى ئايىماي بېسىپ قويۇشۇڭلارنى ئۈمىد قىلىمەن. مەن مەخپىي رېتسېپتىن بىرنى ئەپ كەلدىم. مانا بۈگۈن 3 كىلوگرام ئۇندا بۇلاق مانتا ئېتىمىز. مانا ماۋۇ 3 كىلوگرام ئۇن. مانا ما 2 گرام پاگى. 3 كىلو ئۇنغا 1.5 كىلو ئەتراپتا سۇ ئارىلاشتۇرىمىز. خېمىرنى مانا مۇشۇنداق ئىشلەيمىز. مۇنداق خېمىرنى قايماقتەك ئىشلەپ، كىچىككىنە خېمىرنىڭ تېگىنى مۇنداق مايلىۋېتىپ، مايلىۋېتىپ ئىشلىسەك، مانتا يۇمشاق چىقىدۇ. ئۇستام، مۇشۇ بۇلاق مانتىنىڭ خېمىرىسىنى يازدىمۇ مۇشۇنداق ئىسسىق سۇدا يۇغۇرامدۇق؟ ياق. ياز ۋاقتىسى بۇ بۇلاق مانتىنىڭ خېمىرىنى ھاۋا كىلىماتىغا بېقىپ يۇغۇرىمىزچۇ. قىش ۋاقتىسى ئىسسىقراق سۇدا يۇغۇرىمىز. ياز ۋاقتىسى بەك ئىسسىق بولۇپ كەتكەن ۋاقتىدا، بۇنى يەنە ياز سۈيى قىلىپ يۇغۇرىمىز يەنە. بەك سوغۇق سۇدا يۇغۇرساقمۇ بولمايدۇ. شۇ بۇلاق مانتىنىڭ خېمىرىنى ھاۋا كىلىماتىغا بېقىپ يۇغۇرىمىز. ھاۋا ئىسسىق ۋاقتىدا سۈيىنى سوغۇقراق ئالىمىز. ھاۋا سوغۇق ۋاقتىدا بىز ئىسسىقراق ئالساق، ئىنتايىن يۇمشاق، ياخشى چىقىدۇ. مۇشۇ خېمىرىمىز تىنغىچە ئارىلىقتا چىۋىمىزنى تەييار قىلىپ ئالىمىز ئەمدى. مانا مۇشۇ تەييارلىۋالغان جۈسىيىمىزنى مانا پاكىز يۇيۇپ ئېلىۋېلىپ، مانا مۇشۇ ھالەتتە توغرايمىز. مېنى ئوتقا سېلىپ قويۇڭ. ئاي، ئۆزەڭ يولغا راۋان بولدۇڭ. جۈسەي بۇلاق مانتىمىزغا تازا ئۆزىمىز ئائىلىدە ياخشى كۆرىدىغان مۇشۇنداق مايلىرىمىز بولۇپ قالسا، تازا مۇشۇنى راۋۇرۇس چۈچىتىپ ئېلىپ، قىزىتىپ، ماينى چۈچىتىپ ئالىمىز ئاۋۋال. فىلىمىمىز ئۇزۇنراق بولغانلىقى ئۈچۈن فىلىمىمىزنىڭ داۋامىنى كېلەركى سانغا يوللىدۇق. دىققىتىڭلار كېلەركى ساندا بولسۇن.